Moina Dakaini chai. Moina Dakai tekangi katha naki? Mane Raba chai sastar. Sastar. Tekang. Tekang. Ekhane sanghatik. Tar mane tekang to obhab. Obhab. Obhab dine mane tebe 2-3 dine mane mai mas khusa saba. Mai mas khusa. Te baba mai sana. Mai sana. Okhre mene baba nukse khrok khrok. Dukman jora. Bisini rakhuno jene. Te ami ato khusi no tebe. Personal nukhor tong suni. Babrani. Babrani. Okhre mane thungi chengin dogojo, brimine nika. Brimine renge renge, chian, chian, chian be, bira khopan ge usi moina sabra toba. Te, ami to pe moina sabra rabano, de dungi rengo jong de. Haba angi ju akhar sak chudong tasi. Bekhe dogono. Bekhe dogono. Kake budi karche na biang. Sabra bo mai rai mine, kunne mai rai mine rengo ar ki. Babra sang dunga ta pan karga. Sabra o mane kundami bairangjo. Bairangjo. Bairang mine rengta ar dungi khile koko ke. Pa, moina to danga. Moina to danga. Tebe renga, renga, renga ba akhar jo. Akhar to sokjon, moina to be. Non. Usini ke baba. Neng tasi saksa, neng tasi sama. Moina sabra rabani kan bo ma. Sonjo man tasi be son, sabra tasi sona mane logo logo te mane kaka khila ke ber kiru je, krau ba. O, babra sang ba kirim da? Babra kiru bo jo, pura chai je sabra ba, kololeng mung jong. Karang. Aska khare. Aska khare. Tebe chang, chang nungo sino be. Chang nungo tebe. Ki sikar to ba. O nuke ring kane ringjo. Oh. Hau, hau, hongan, hongan, hau, hau, nang, ata pagla ki sang jebe misi ga. Tebe upai tong se mane kine ba gian to ba. Gian to. Kambung khos tong ke rami tang ke satlai. O kake mane pai rengta. Angi kambung sang khos to ata nami rengta. Te o seman, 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 seman se, hadmin tamjo. Oh, kian pairangjo. Kian pairangjo. Oh. Te jibra to ringjon. Nole ring sena kirimino ke kambung len kake pairangjo. Oh. Se mane o jibra nukjo. Ore baba akasmat mane ke okosmat. Okosmat, oh. Te ata khan te beibe. Sabra to kapitan. Kapitan. Karang toleleng. Karang toleleng. Abra to kirimjo. Siringjo. Siringjo. Oh, dukh laga. Kahini sastar aro. I uni gan ar ki. Uni gan. I gan be mistang cherngona, mustang cherngona? Niyam to mistang se cherng lagi mo. Mistang se. Kintu ang akaiman se tarma. Kaiman dungcha anga tunukjo jenba sa i git ar ki. Ba nemtajo, natok tekangi sastar rabatangi, tekangi khati kan chong bi bikotona. Khati hosan do age i bag jo. Mane chekang jibirang kani kathara. Ching rabatang age. Nimi nemtajo nai para rabatangi tekang kalini sastar nai mine nem rasong rakhujo narunga. Isikara mangsa toa. Angane ke kanina riba umun. Ato kania, ato bobaya, mise ba ame bo. Angi kambung khosa tongka. Oki pai rangi se. Oa seman seman se ame. Angi baba raja o, bongbai jo tibe. Majo, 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 narong. Atakal muya muisa sangjo narong. Angi baba raja sona. Karang se phuke mungjo naro. Angi baba roja sona. O sangkoi sokcha, komreng sokcha, akasari, pramasari, gana. O chang dewbar nuwa, changrai no nango. Hamo, hamo, jamo, jamo. O ha urge urgise ame. O pano urge urgise ame. Neke nai nai se si phusakai sangita nango be. Aini baba raja sona name. O alai dalai sangise rimo name. O alai dalai sangise rimo.